Untuak Mudo ko kini juo. Nak salasai masalah ko. Indak paralu den aia bagai. Nak den turuik pulo si Sutan tu, nak tantu lo nyo si Ajan tu den. Ndak usah lai, Tuan. Ndak usah lai, Tuan. Ijin di papacian den. Ha. Oh, nak santiang nyo, hebat nyo, bialah. Ajan lo nan ka waja. Wah, ngapai lo lai? Beko bacakak Tuan di sinan, Tuan. Ndak ado Tuan, alah, beko lai, Tuan. Beko lah, Tuan. Ndak usah lah, Tuan. Pai lah. Kaki dari bawah manjinjiang tas, manggendong anak. Nah, sarap lah nyo. Lamah cek tadi bunyinyo. Itulah antaro masalahnyo. Nyo manggendong anak ni baduo-duo, jadi anaknyo marengek-rengek. Tang adiaknyo, kini inyo lo lai. Nan si disiapin tu. Iyo. Tang ka siapin lah. Siapin tu sudah lampang matang tu mah. Ya, tu kini akaknyo lai. Wakat lah. Ya, tapi masalah ni. Iyo, nampak awak tu. Sampai mananangi gai tu, adiaknyo lo lai. Mabuak-mabuak pulang. Entah baa lo keluarga tu, entah. Tuak Mudo tu ado ka siko-sikonyo? Lah, ndak ado nampak tu, Tuak. Kalau ado nyo, pakicakan nyo. Ah, jadi. Malu den, ado kini jadi bencong den. Ndak pernah jadi bencong doh. Ini model tu kan kebiasaan den model tu. Tuak Mudo. Ah, jadi, Tuan. Tapi manggilang tahu. Ah, jadi. Bencong den, bencong urang, malu den nyo. Lah, den kateh lah yo. Ah, jadi, Tuan. Tu mah ujung-ujungnyo walai. Ndak ado kami bencong mah total nyo, Tuan. Ado candu juo nak baca saketek mah. Iyo, Tuan. Lah sampai lah ya. Nah, wak singgah, antah kok ado Ma yo kan. Elok. Assalamualaikum. Rumah Mama. Rumah, Ma. Awak lampak usianyo. Apo lampak, no? Ndak tahu, rumah itu mamanciang, mamanciang, manembak, manembak, ndak ado nyo makarajo tu. Sikolah baru dah buliah awak jalan ka, Mak. Bangun, Mak. Tadi usianyo awak dari rumah, dek Mak, ndak buliah awak ka sinan. Awak takuik maagiah tahu ka Mak Siti, beko awak diberangannyo. Eh, alah, alah, pabilo dilampang? Malam tadi ko dari rumah ko jalan awak kamari, dek Mak. Awak tak. Eh, anak ketek-ketek bantuak iko, alah, ilah, Allah. Anak batarompa gai, anak jalan kaki ka mari, ya. Sajo malam bajalan ko? Iyo, Mak. Alah, ka bala lah. Waalaikumsalam. Baa caro, Mak? Lai di rumah, Mak, awak, Mak. Cuma lah, Mak, dia tahu ka Mak, Mak. Ah, iyolah, jadi tu lah, lai ka nyo. Agiah tahu lah ka nyo dulu, ah. Iyo, Mak, awak ka sabalah dulu, Mak. Ah, beko lah ka sabalah, nah, makan lah dulu. Minum je lah dulu, ah. Di rumah, Mak, sudah ko, Mak. Eh, ambiaklah aia cicah lu, ah. Ndak usah lah, Mak. Awak kecek lo samo Mak dulu, asal Mak sakik. Kakek Mak sakik, Mak, tapi Mak lah, bialah, nak, ah. Mak, awak kan. Tapi kotang lah pulang lo lah, lah mau lo pulangnyo. Iyo, Mak. Makan dekat barang ni mamaknyo. Nak namo dikecek anak dia tu, Mak, caro tu, Mak. Inilah, lo lah yang bantuak iko, ah. Iyo, Mak, alah, Mak. Nak tahu, alah, itu. Siapa ada dia, Mak, nak. Iyo, iyo, iyo. Lantok, lantok lah. Makan ado ya. Jangan, jangan, apa tu lah, nak dua apa, dia tangan dia lah, lah, tu lah. Ayo, apo tu, di pulang beko, yo, Nak, Nak, Nak. Iyo, Mak. Bialah awak tanyo lo ka Mak, Mak siapin batang. Ayo, jadilah nyo, nak namonyo diajar lo, diajar lo di mamaknyo ka batang tu ah. Ayo, punyo bagai. Iyolah, Mak. Iyo, iyo, pailah. Mak, awak ka sabalah, Mak. Ah, pailah sabalah. Assalamualaikum. Salam. Mak, awak, Mak. Ko anak baliak leak ah. Siko lah duduak ah, manga, manga tadi? Iyo, sampai malam lah. Tadi inyo tu mamanciang dek, Ma. Tu awak tangkahan je, mamanciang jo lebang, kato awak kan. Ah, tu anjaklah panciang tu dek, Ma. Dilampangnyo dek, Ma. Lu buliah awak pulang lai tu. Caro amal dek ko, kaya anak. Ko anak ko lah makan je ko. Aduh, nyo minta dek, ado nasi, Ma, tu. Kalau mereka makan yang batangan di laki kau, aku mereka kata di laki kau, kalau tangan tarik, kau baca yo lah. Anak kalau nangih, dia boneko baraso tentang kami, kalau buat anak, kepainyo, kalau buat anak, Iyo, Mak, ah, lemah lah. Yang tajadi tu, Mak, ah, kecewa lah. Kalau makan, anak lewat dari bawah lah. Lalu nyo minta, Mak. Lah, ambiak nasi duo, kenapa baru nyo ambiak? Boneka mano lah kau, ah? Alah, alah, diam yo, Mak ambiak nasi. Yo, diam, diam, tunggu, Mak ambiak nasi. Mamam yo, gai, yo, mamam yo. Yo, yo, yo. Yo, yo, diam, diam yo, Nak, alah, Mak jan masak yo, Len, di dalam pantai. Sia buah lah lantak, yo, anak lah lapa, yo, abah, anak ko. Saya ado macam dia, tapi ko, kalau ko. Lah, duduak, lah, duduak, diam, diam, diam. Ama ambiak nasi yo. Ambiak nasi lu yo, lapa, Nak, kau alun makan dari tadi lai. Diam lah, diam, diam. Eh, baa lah caro beko ka mangecek ka Mak Sidi, ka tuan ko ah. Baa lah caro lai ko ah, ka mangecek ndak tau mangeceknyo tu ah. Kaya awak inyo ka tanah iko ah. Onde iyo, anak datuak ado di siko, bia nyo mangecek ka tuan ah. Putri! Yo, Mak. Kamari lah lu. Yo. Ah, suruah Mak Sidi kamari. Ndak tau amak lai doh, baa akak ko caro lai, ndak tau amak doh. Ah, suruah Mak Sidi kamari lah. Lai salasai ni Mak Sidi, akak ko lai ah. Iyolah. Eh, pailah. Iyo, pailah imbau Mak Sidi tu. Deh, baa ajo mangecek ka Mak Sidi tu, ye. Ih, alah, baa ka bahas lah beko, sampaian tu lai, cando amak tadi tu ah. Ih, ndak jadi apo-apo ko yo. Mak Sidi, assalamualaikum. Mak Sidi. Kawan, apo dah tu ah? Baa takajuik tu? Wah, tadi kami ado nampak Kak Desi tadi, nyo manitiang anak baduo-duo. Si Desi kanakan den? Iyo, iyo, nyo nangih-nangih tadi, masih indak tau dek anyo lah, mano mambuek tas gadangnyo, Mak Sidi. Lah ka rumah tadi tu, Ama tadi nyuruah Mak Sidi ka rumah tadi nyo, tapi kan ngecekan tu kami sampean sajo lai. Iyo, apo nan tajadi? Ndak tau, pokoknyo Mak Sidi ka rumah sajo lu. La ilaha illallah. Enti! Enti! Iyo, Da. Ah, kau sen lah pai baralek, aden ka pai mancaliak kanakan ko ah. Jadi, Da. Amak lah malakek-an baju urang ka baralek tu ah. Lah, kami pai dulu yo, Mak Sidi. Mak Sidi ka rumah yo. Iyo, iyo, langsuang, langsuang lah ka rumah. Iyolah, Mak Sidi. Baa lo. Ari pai baralek, indak tu jadi. Ado-ado sajolah nan ka dibueknyo. Nan marusuan urang kampuang. Indak amuah diaja. Indak amuah dikecek. Wah, baa lah kanakan. Assalamualaikum. Eh, lamo bana nyo manjawek. Baa lamo bana, indak ado urang di rumah. Tajadi, la ilaha illallah, baa lah nan ka marusuah bana ko. Eh, baa lah, Tuan, lai ko si Desi. Iyo, si Desi, ma nyo, ma nyo? Nyo di bawah tu, Tuan, ah, nyo lah bacakak lai laki nyo, dilapai lo nyo di bawah tu, lah kamari lo nyo tu ah. Baa lah caro di Tuan lai tu, kaya bana awak di Tuan ah. Yo, nan kini ndak paralu dikayaan, nan ma si Desi tu, apo nan tajadi? Aco jaleh. Kalau nyo lai tangan lakinyo lo, lai tampa lakinyo lo, Tuan, nak manangih lo pulang. Ditangan lakinyo? Iyo. Si Sutan tu? Iyo. Baa caro di Tuan itu? Indak ditunjuak diajainyo di urang gaeknyo mangko kanakan den. Kanakan den tu bamamaknyo tu mah. Si. Yo. Kamarilah. Yo, Ma. Capeklah saketek ah. Mak Sidi. Duduak kau sinan. Baa caro di Tuan lai ko, di Desi ko ah. A nan tajadi, cubo kau kato ka den. Yo, wak diusianyo dari rumah dek Mak Sidi. Diusianyo baa? Ndak buliah baliak ka situ lai doh, wak ditanganinyo. Lah pandai pulo si Sutan tu manangan kau? Iyo. Apo berhaknyo manangan kau? Dari dulu sabalun kau nikah lah den kecekan, nan kanakan den ndak bisa ditangani. Nan kanakan den surang padusi ko inyo bamamak, inyo baangku jo bapangulu. Apo indak ditunjuak diaja inyo di mamaknyo di sinan? Cubo. Caro di Tuan lai. Kalau caro iko nak talok doh, Tuan, mode iko tadi iko nak talok doh, anak ditangan-tangan inyo deh, Tuan, baa caro di Tuan, tolong di Tuan saketek. Istighfar kau, istighfar. Duduak sinan, duduak sinan. Bia den salasaian masalah kau. Istighfar. Tangan-tangan inyo deh, Tuan. Duduak di sinan. Indak pati manangih doh. Kito salasaikan kini juo. Mending Tuan salasailah anak karaja. Bia den salasaikan. Batananglah dulu. Istighfar kau kalau model ko. Dari dulu lah den kecekan bapikia-pikia bana dulu ka balaki. Indak bapaturuikan sajo napasu kau tu. Kini kalau model ko nan tajadi, sia nan ka malu? Pandai kau manyalasaikan surang masalah kau. Aku ado ketek-ketek di Tuan ah. Cucu. Aden tahu den bacucu, inyo kan cucu den juo. Tu baa jalan rancak di Tuan lai. Ah, nan kini ko bialah, den imbau Datuak Mudo bia nak den salasaikan inyo. Minum, Mak. Indak paralu den aia bagai. Nak den turuik pulo si Sutan tu, nak tantu lo inyo sia aden tadeh. Indak paralu ka pijik. Ijan dipacikan den. Oh, nak santiangnyo hebatnyo bialah. Aden lo nan ka baca. Tuan, nampak iyo lai, beko bapacakak Tuan di sinan, Tuan. Ndak ado Tuan awak beko lai, Tuan. Bekolah, Tuan, ndak usahlah Tuan pai lai. Alah. Tuan, Datuak Mudo salah Tuan turuik lai, Tuan, ndak usah si Sutan Tuan turuik lai. Ibolah jo anak, Tuan, jo kamanakan. Anak ni cacau, anak ni cacau, anak siniang-niang ni mo. Indak tantunyo den di kampuang urang. Alah, alah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mangasi, wah, lai. Wah, iyo. Lai, rumah, yo. Eh, pakai lapiak, yo, kau? Oh, Mia, di rumah? Baik, Tuan. Yolah. Tuan. Duduak, Angku, duduak, Angku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini, Mia. Oh, sampai situ bana, Bang? Ah, alhamdulillah. Ah, iyo, iyo. Wah, ko babuek aia ka, yo? Ko goreng mani, pisang mani batang. Iyo, pisang batang mahal. Lah masak. Lalu goreng, eh? Lain masak. Ah, minumlah, Angku. Yo, minumlah, Bang. Nanti yo, minumlah. Lah. Si Desi tu di ma? Oh, Desi. Ni, imbaulah si Desi. Nak masuk ni lah. Eh, kau pulo tibo, ah. Yo, Mak. Baiklah. Yo, Mak. Baa caritonyo, patang si Apin lah salasai. Yo nak, patang si Apin mabuak-mabuak pulang. Kini si Desi lo lai. Kabanyo pai dari rumah laki, yo nak? Yo tu, Sidi? Yo tu. Jadi baa lai, nan karancaknyo. Apokah disalasaikan sacaro kapalo dingin atau sacaro kapalo angek? Iko bisa dipiliah. Sidi tarang dek ambo tadi bangih-bangih, baa carito sampai bangih-bangih? Yo, kan lah ambo caritokan itu. Ah, sabuiklah dek kau, baa nan tajadi sabananyo, jan beko ado nan dianggap salah, beko mangecek angku. Ah, kalau beko kurang, beko rancak kau lansuang sampaikan ka angku, supayo jaleh lo di angku. Iyo, awak diusianyo dari rumah dek, Mak. Awak ditangani juo dek, Mak. Tu pai awak kateh mangadu ka Mamak. Tu kini awak mintak pandapek, baa manuruik Mamak nan rancaknyo. Tu awak baiyo kateh lai, Mak. Kalau pandapek Sidi, baa? Nan samalam-malam ari ko, iyo ambo japuik. Baru japuik, yo? Indak sanang ati ambo. Inyo kan dilampangnyo, apo dilampangnyo? Lampangnyo muko awak, Mak. Tu apo lai? Ditinju juo dek awak, Mak. Ayo, ndak. Lampang, kan. Itu japuik ka ma lai, yo? Iyolah, ambo japuik ka kampuang, yo. Kan raso ndak batunjuak jo diajari di urang gaek. Nah, si Desi ko jo mamak, Mak. Mamaknyo ndak surang baduo. Indak ado istilahnyo kini main tangan, Mak. Jadi, ka japuiknyo malam kini, tujuan si Sidi manga japuiknyo malam Bia nak mancuboan pulo, kalau kanai tampa. Sakik dek urang kanai piciak, sakik lo kanai piciak dek urang lain. Iyo, kalau lampang urang di rumah inyo ndak ka mungkin doh. Barati awak manyarang namonyo tu. Iyolah. Ndak buliah bantuak tu. Jan nyo maraso bagak nyo. Inyo bamamak lo. Iyo dek, kamanakan ambo di angku. Iyo, tantu mamaknyo berang pulo ka Sidi. Mangkonyo hati-hati. Kalau awak mambabi buta, badan awak taniayo dibueknyo. Kalau iyo awak ingin manyelesaikan suatu masalah, harus selesaikan dengan secara bermusyawarah. Oh, indak bisa. Nan ka angku lah ambo sampaian. Nan ati ambo iyo bana mangka. Jadi baa lai? Indak tarimo dek ambo. Nan samalam-malam ari ko, bialah ambo japuik. Kama ka japuiknyo? Nan bodak dia pulo kapalo. Atan pisau tu. Iyolah, aniang sudah tadi. Hei, duduak. Duduak. Mangamba? Dima bagak urang balatakan? Awak bagak kecek awak, tapi bagak urang dima balatakan? Oh, santiang awak dima santiang urang balatakan? Kalau kecek bagak urang, ado labiah bagak lo ciek lai. Hati-hati, Sidi. Sidi adiak ambo. Ambo lah siap tempur. Jan. Iyo, Bang Kecek. Duduak. Ambo. Awak sabagai mamak di rantau rumah, awak akan ado papatah mangatokan, kaluak paku kacang balimbiang, tampuruang lenggang lenggokkan. Anak dipangku kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan, jan kampuang sampai binaso. Kalau awak indak manenggang urang kampuang, indak manenggang tetangga, indak manenggang urang banyak, dima raso pareso tadi? Raso dibaok naiak, pareso dibaok turun. Dek inyo kamanakan ambo? Iyo. Dari ketek, a jo nan kandaknyo ambo palapeh, dek inyo kanakan kasayangan ambo. Nan kini iyo dak tarimo di ati ambo, kanakan ambo ditangan-tangan. Iyo, walaupun di tangan inyo, ambo pun sakik pulo. Inyo kan kamanakan ambo pulo. Sidi adiak ambo. Iko dikatokan dunsanak ambo pulo. Mangkonyo Sidi punyo kamanakan, ambo pun kamanakan ambo pulo. Jadi, kito samo-samo taraso. Tatapi, kito salasaikan dengan musawarah. Tapi, apo angku padiakan sajo inyo kanai tangan? Jadi, Desi, duduak elok. Iyo, Mak. Duduak basimpuah. Ambo ndak sanang ambo kalau bantuak ko sacaro bakaruak arang bantuak ko, lantuang lantang laki bini. Jadi, kalau Sidi ingin ka berang, ma pisau tadi, latan pisau tu jauah-jauah. Lah, tu. Iyolah, ambo, bari maaf ambo tu. Dek emosi tadi juo lah mangko ambo sarupo itu. Sabananyo lah ambo tahan-tahan, lah ambo saba-sabakan ati ambo. Tapi dek mangiang-ngiang jo di jantuang ambo, raso ndak rela ambo kanakan ambo sarupo itu. Kini yo bari maaf ambo ka dek sipaik emosi ambo sabanta ko tu. Yo bana ndak ka ulang-ulang lai? Insya Allah. Yo Tuan lah maajakan akan ambo, kadang dek ambo banyak salah. Jadi, sagalo masalah ko bisa disalasaikan dengan kapalo dingin, indak sacaro emosi. Kalau dulu napasu pado aka, sansaro badan, badan juo nan ka manangguangkannyo. Iyo, Tuan. Sidi punyo anak? Punyo. Iyo. Sidi punyo kamanakan? Punyo, Tuan. Samo jo ambo. Baitu pulo urang di sinan, atau dikatokan yaitu minantu, inyo punyo mamak pulo, dan inyo punyo kamanakan pulo. Kalau awak marajalela di tampeknyo, manyarang ka tampek urang, urang sinan ndak tingga diam. Lauik sati rantau batuah, hati-hati di rantau urang. Itu Lubuak Aluang Pariaman. Sarangnyo ilmu di sinan tu, jaleh tu. Agamo di situ tasandanyo tu, lah ado masalah ciek lai. Soal si Apin mabuak-mabuak pulang. Yo dak? Kini, nah, Sidi, silo lai. Itulah ambo pikiakan, Tuan. Dek kapatang nan kanakan awak nan surang, si Apin, dek lah baulah batukang. Tibo pulo alun sampai sahari samalam, nan kanakan padusi pulang maangkuik anaknyo. Dek nyo maangkuik anaknyo batentiang kain, anak manangih dek kalitakan, indak ibo raso atinyo tu. Ambo nan kalau kanakan padusi, salamo ambo iduik barumah tanggo, nan tangan ko ndak pernah lakek ka padusi. Tapi dek dicubonyo ka kanakan ambo, ambo indak rila, ambo indak rila, Tuan. Istighfar, Sutan. Alah istighfar ambo, Tuan. Alah sumbayang ambo, Tuan, mamintak jo ambo kapado Allah. Tapi nan ati ketek ko iyo baulam jantuang, indak ambo tarimo saketek alah yo. Jadi, baa lai? Yo nan sarancak-rancaknyo iyo ambo turuiknyo jo, Tuan. Ndak usah dituruik-turuiknyo, alah tu, sampai di siko sajo. Yo ndak talok ati ambo ko jo jantuang ambo tu. Baa nyo? Manggigia. Baa sampai manggigia? Sakali laki-laki, tatap laki-laki. Nan samalam ari ko, iyo ambo usaho mancarinyo. Jan dicari-carinyo, iko mancari masalah. Apo masalah inyo pabuek jo si Desi alah salasai sajo? Apo kito sabagai mamaknyo dipadiakan? Itu nan katuju di Tuan. Iyo mayang jantuang ambo mandanga Sidi mangecek. Jan baitu juo! Itu nan katuju di Tuan, dipalapeh sajo kandak kito. Wah, bagak di ma bagak urang balakang. Nyampang dilapuak urang beko, dicapia urang beko. Sia nan ka taniayo? Kami di siko nan ka taniayo. Nyo datang urang Pariaman kamari, nyo datang urang Lubuak Aluang kamari. Kami ka taniayo sadonyo. Ba, pai beko ka kantua pulisi bagai. Iko harus dicegah ko, ndak buliah marajalela, ndak buliah mambabi buta, atau memang Sidi memang buto atinyo. Ha? Dek lah buto dek parangai kanak-kanak. Ambo emosi, ambo bisa ambo emosi. Kapatang ambo saba-saba, kini ndak bisa ambo maninggakan urang, mamadiakan urang, pai ka Pariaman. Iko namonyo bunuah diri. Lai namuah saba? Insya Allah, Tuan. Lai namuah ditanang? Insya Allah, Tuan. Lai? Lai, Tuan. Baco astagfirullahalazim. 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 Nah, minumlah aia kopi dulu. Kito minum teh dulu. Yo, Tuan. Bari maaf ambo, Tuan. Alah. Dari ujuang kuku sampai ujuang rambuik. Kok emosi ambo je nan ambo paturuikkan. Tapi mudah-mudahan, yo, Tuan nan ka magiah masukan ka si Desi. Baa nan rancak, apo patuik suaminyo tu kito imbau ka siko, kito duduak basamo, apo nan rancak dinyo, iyo Tuan ka manyaksian. Ah, jadi, minumlah teh kopi tu. Ah, iyo, diiruikan saketek, Tuan. Ah, iruiklah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. Ndak ado bagulo, Mia. Mangko kurang jo raso manih aia. Nan aia diminum lah raso duri. Makanlah goreng, Tuan. Lah, jadi namonyo emosi tu, bisa namonyo. Di awak ado emosi, di urang pun ado emosi. Nah, jadi alhamdulillah, capek kontrol diri. Tuan bantuak tu juo. Tuan walaupun emosi, tapi kontrol diri. Itu paralu itu. Yo lah itu, Sidi. Desi. Yo, Mak. Geser-geser duduak kamari. Yo, Angku. Duduak elok-elok. Nak Amak sampaian. Lai tantu namonyo katiko balaki tu punyo ilmu. Kalau balaki indak punyo ilmu, iko nan tajadi. Jan balaki urang balaki awak. Dicaliak urang balaki, anak balaki lo. Balaki ko ado duo macam. Ado aka, ado napasu. Jan taburu-buru balaki katiko dulu, mangkonyo lah Mamak kecekan. Lah Mamak kecekan, pilin bana talingo tu, piliak bana talingo ko. Sabab balaki ko banyak tanggung jawab. Tanggung jawab istri kapado suami. Leleh tu. Ah, tanggung jawab awak kapado suami awak. Kini lah ado masalah, baru bacari induak. Baru tahu induak sayang kapado awak. Yo ndak? Baru ka mangarati awak kalau induak tu kasiah ka awak. Ko katiko balaki kapatang ko ndak pulang-pulang lai, dibawok laki ka rumahnyo, awak amuah je. Ah, salahnyo tingga di siko. Tapi ndak namuah, nak ka rumah laki juo. Yo leh. Kok ditinggaan samo laki beko di rumahnyo, sia ka kawan. Tapi kalau di siko, Desi, kok pai laki awak karajo, ado ka kawan. Ado induak awak ka kawan. Kalau di sinan tingga, sia ka kawan, Desi? Inyo ado baradiak laki-laki. Inyo ado bakakak laki-laki. Jangga dicaliak urang, kalau awak tingga di rumah laki. Dah jaleh? Ko rumah lah ado Amak siapkan. Jo jariah paluah Amak tagaan rumah ko untuak kamanakan Mamak. Bukan untuak anak Mamak. Anak Mamak ado pulo Amak buek rumahnyo di tampeknyo masiang-masiang. Liek tu. Iko rumah Amak buek untuak kamanakan Mamak. Tingga di siko, ko induak siko ado. Kalau di rumah laki awak, kalau pai laki awak misalnyo karajo, ado adiak laki-lakinyo, ado kakak laki-lakinyo, ado ayah laki-lakinyo, jangga dicaliak urang, lai mangarati. Iko nan Minangkabau. Adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Kalau tingga ciek rumah yang bukan muhrim, haram. Dengar? Sajak dahulu lah Mamak kecek, balaki urang jan balaki awak, ado aturannyo, ado aturan mainnyo. Kini baru tahu awak, induak tu sayang kapado awak. Dilampang samo laki, sia ka mancaliak sinan. Diantaman samo laki, sia ka mancaliak di sinan. Kalau di siko, Desi, ado nan ka mancaliak. Mamak ado mancaliak. Induak ado mancaliak. Kok pai laki awak manggaleh, tingga awak di rumah, sia nan ka mancaliak awak. Jadi Sidi tu. Dahulu bapalapehnyo ka rumah lakinyo. Lambo tagah. Ko rumah ko Amak tagaan walaupun buruak untuak kamanakan Mamak. Ikolah sipaiknyo urang Minangkabau. Sabagai mamak di kampuang urang, atau sabagai mamak di kampuang awak ko, nagari awak ko, ado ibarat papatah mangatokan, kaluak paku kacang balimbiang, tampuruang lenggang lenggokkan, anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan, jan kampuang sampai binaso. Lai ngarati tu? Kalau Sidi bamain emosi, main pisau, main antak urang, ka mambayia urang, iko mambinasokan kampuang. Taniayo urang gara-gara awak. Geser-geser duduak di muko. Dulu bapalapeh anak, kini anu tajadi. Mangaruang-ngaruangnyo sajak tadi malam nyo kabanyo mangaruang-ngaruang. Bajalan kaki dari Lubuak Aluang kamari. Iyo ndak? Iyo, Mak. Bajalan kaki dari Lubuak Aluang kamari. Manangih-nangih sapanjang kampuang, nampak di tatangga, mancibia si bisu, babisiak si pakak. Kecek awak salamo ko laki awak sayang ka awak, kecek awak. Balah ka sayang laki. Katiko alun balaki lai jatuah masuak lubang. Awak sayang, bangkikan. Lah balaki, lah baranak duo. Tajilapak awak masuak lubang awak. Mangangak jo mato tu. Kecek laki ka awak. Katiko rancak dulu, masih bahenol dulu. Iyo sayang laki ka awak. Ado urang sayang ka awak karano cinta. Ado sayang karano memang, inyo memang karano Allah. Tapi kalau karano Allah nyo sayang ka awak, walaupun lah baranak tigo, walaupun baranak ampek, nyo tetap sayang ka awak. Pantang inyo ka malakekan tangan. Tapi, kalau lah nyo malakekan tangan bantuak tu, iko ndak bisa dipadiakan. Wajar Sidi ko marah. Wajar Sidi ko berang. Tatapi, sungguah pun baitu, babuek elok pado-padoi, babuek buruak sakali jangan. Iyo ndak? Wajar. Jadi, kalau kito bicaro soal sayang, kecek awak lah sayang laki awak ka awak, ndak paralu sayang urang tuo lai. Kini ka ma pai? Iyo ka tampek urang tuo? Iyo ka tampek induak? Iyo. Kana-kana badan. Sauak aia mandikan diri. Sipaik padusi yang harus ketahui di Minangkabau ko, nan partamo Amak sabuik di, dangan elok-elok yo. Sipaik nan partamo, sipaik patualang. Sipaik nan kaduo, sipaik makapalang. Sipaik katigo, sipaik rancak di labuah. Sipaik kaampek, sipaik gadih pusako. Nan ampek macam ko katahui. Nan ma nan sipaik yang dikatokan sipaik patualang? Pai pagi pulang patang gilo bajalan ka rumah urang, bagunjiang jo urang. Kalau sipaik itu tapakai di awak, laki nan ma nan ndak ka berang ka awak. Kadang-kadang ado pulo surang parempuan, nyo jiwanyo jiwa panggaleh. Nyo pai bertualang ka rantau urang. Nyo pai bertualang ka nagari urang. Sahinggo indak pulang-pulang. Kalau nyo pulang bantuak itiak pulang patang. Jalan maengkang-engkang. Indak tantu jo urang. Indak tahu namonyo tugas rumah tanggonyo. Iko namonyo sipaik buruak, indak buliah dipakai. Nan kaduo, sipaik makapalang. Sipaik makapalang ko artinyo adolah sipaik yang ndak punyo prinsip, sipaik yang salalu ragu-ragu. Sipaik yang salalu bimbang. Prinsip. Prinsip awak lah balaki, yo balaki. Kamudian, yang katigo, sipaik rancak di labuah. Kalau sipaik rancak di labuah, angan-angan tinggi, dicaliak urang baoto gagah, awak nak baoto gagah lo. Basasaan laki nak ka mintak, mintak iko, mintak itu. Banyak ragam, banyak pinto. Ai, ko ndak buliah. Mambuek paniang laki awak. Patuik laki awak tu kadang-kadang nyo pamberang jo awak. Ndak tabali dek awak sagalo sasuatu, bakaridik. Nampak urang nak bakulkas, awak nak bakulkas lo. Nampak urang babaju rancak, awak nak babaju rancak lo. Indak tabali dek awak, kamudian bakaridik. Datang rentenir ka rumah. Laki awak payah mancari pitih. Kamudian ado yang kaampek yang dikatokan sipaik gadih pusako. Muluik manih kucindan murah. Awak elok baso katuju. Urang tibo lapiak takambang. Urang duduak aia talatak. Iko nan dikatokan sipaik gadih pusako. Yang dikatokan gadih sipaik pusako ampia mirip jo bundo kanduang. Nan partamo, bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, sumarak dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Kok pulang tampek batanyo, kok pai tampek babarito. Kok iduik tampek banaza, kok mati tampek baniaik. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambun puruak aluang bunian, urang yang duduak di sukatan. Sagantangnyo mamasak, makan urang kasadonyo. Iko dikatokan bundo kanduang. Lai mangarati kecek Amak tu? Lai, Mak. Salakak batu ladonyo, duo tigo samba masak. Pakai sipaik tu. Kalau balaki, ingek-ingek paratian minum makannyo, paratian pakaiannyo, paratian pamenannyo, kabanyo nyo mamanciang. Iyo, Pak. Kalau mamanciang jan berang, paliang-paliang nyo mamanciang tu mahilangan stresnyo. Dek ulah parangai kau, dek ulah-ulah kau, dek banyak pintak, dek banyak pinto, paniang laki awak gara-gara awak. Indak tabali, dibali juo. Kadang-kadang laki pai balapeh karajo, balapeh jo paruik kosong. Pulang ndak tabuan aianyo. Nah, laki nan ma nan ndak ka berang? Amak kan babini lo. Kalau bini Amak indak bisa pulo Amak aja bantuak tantang ko doh, mangko Amak berang lo. Lai paham? Lai, Mak. Indak buliah Sidi mandanga sabalah sajo doh. Didanga sabalah pangaduannyo. Diiyoan pulo ka disarang urang ka sinan. Itu samo bunuah diri namonyo tu. Nyo bamamak lo. Danga, kaduo balah pihak. Mangko diagiah oleh Allah Subhanahu Wa Taala mato duo, talingo kiri kanan, muncuang di tangah-tangah. Kalau awak bertindak itu, pikia-pikia dulu. Caliak kiri kanan dulu, danga-danga dulu. Jan hanyo emosi sajo didahulukan. Danga ati tu. Ah, kini baru tahu masinnyo garam. Kini baru tahu namonyo yang dikatokan paiknyo iduik. Cimiah bantuak tu lo. Baranak harus dijago-jago. Bacucu, baa urang bacucu, bacucu lo awak, baa urang baranak, baranak lo awak. Cuma mangaruah nan pandainyo. Tunjuakannyo tantang tata kromo kalau bahasa Jawanyo. Kalau bahasa awak, caro adaik tunjuakannyo. Baa nyo iduik di rumah urang. Kok indak, batetangga indak pandai, jo balaki indak pandai, laki indak ka berang ka awak. Tibo laki awak mintak aia minun, lah lamo baru ka tibo. Lai namuah barubah? Lai, Mak. Jadi, itulah panyampaian Tuan tadi. Lai tarang dek kau, Ci? Lai, Mak. Nan ka bisuak ko, nan ka datang ko bisuak ko, baa kiro-kiro nan rancak? Apo patuik awak nan maanta liau ka Lubuak Aluang, atau inyo surang sajo nan barangkek ka siko? Kan nyo baru tadi tibo. Iyo, Pak. Iyo, tadi siang tibo, iyo, yo? Tibo, tadi siang. Bajalan kaki dari Lubuak Aluang ka Padang Panjang. Iyo, Pak. Bara ka jauahnyo tu, Masya Allah. Iyo, indak bapitih sadimikian lah. Iyo, dek paturian ati bangih. Timbang-timbang dulu. Iyo nah. Mulai pagi bisuak, baliak pulang baliak. Jadi, Mak. Lai namuah baliak pulang baliak? Lai, Mak. Baliaklah pulang baliak, minta maaf ka laki. Apo kecek malaikat kapado Allah? "Wahai Allah, untuk apa diciptakan manusia itu?" Allah manjawab, "Aku ciptakan manusia itu untuk jadi khalifah, pemimpin rumah tangganya." Jadi laki awak tu pemimpin. Kalau ndak izin laki awak kamari, jan kamari awak. Kalau lah jaleh laki itu ndak ka dipakai lai, jan barangkek-barangkek awak. Kalau lah payah bantuak ko, kok dipangan-pangan urang kau di jalan baa? Kalau ndak suci lai baa? Kalau lah dikaramiak-karamiak urang di jalan ko baa? Lai ka namuah laki awak manarimo awak baliak? Tantu laki awak tu bapikia. Nah, ko baganyi setek ngambok, mau pulang ka rumah urang tua, sikit ngambok, baganyi bakato ka mamak, lai mamak ko paemosi, lai mamak ko pamberang. Kok iyo manikam urang nyo beko? Kok iyo mambunuah urang nyo beko? Sia nan ka taniayo? Awak sakampuang, awak sakaluarga nan kanai. Dek emosi iyo tadi tu. Nan tapikia ambo kok mati, tanam. Lah, salasai deh, Mak. Yo, itu namonyo kan napasu namonyo. Aka ado duluan, ado aka, ado napasu. Nah, Ineh. Lai mangaku salah? Iyo, Mak. Lai? Lai, Mak. Nan tadi siang tu, iyo bajalan kaki kamari, kamudian datang ka rumah inyiak, datang ka rumah amak, sapanjang jalan, lah manangih-nangih sapanjang jalan, kan tantu di urang kampuang tu, kama muko amak ka malatakan. Malu amak. Nimbang-nimbang raso pariso sabananyo. Yang kito tuntuik adolah kasiah sayang. Ya ndak? Allah pangasiah panyayang, tantu hamba-Nyo pun kasiah panyayang. Yo, tu. Inyo kasiah awak pun sayang. Itu nan tuntuik sabananyo. Kalau sidi mintak diaragoi, ya ndak? Mamak-mamak mintak diaragoi, urang banyak mintak diaragoi, ya kan? Nah, tapi nan inti sarinyo adolah kasiah sayang. Ado Allah mangatokan dalam ayat-Nyo seperti, "Ya Rahman, Ya Rahim." Allah pangasiah panyayang. Inyo kasiah, Inyo pun sayang. Kalau Inyo kasiah, kok dapek awak sayang. Dalam Al-Quran, Allah mangecekkan, "Seandainya," saya ulangi, dengarkan dengan baik. Dengarkan dengan baik. "Seandainya Aku perintahkan manusia sujud kepada sesama manusia, maka Aku perintahkan istri sujud kepada suaminya." Jadi suami itu junjungan awak. Selagi inyo di jalan Allah, indak mabuak, indak minum, indak berzina, indak melakukan yang dilarang oleh Allah, wajib patuh kepada suami. Kalau hanya sekedar memancing, apo lo ka dibangihan? Sudahlah awak indak paratian ka laki awak, awak pamainannyo dilarang pulo. Laki nan ma nan ndak ka berang? Ya ndak? Jadi sabananyo kito pinta, sabananyo kito pinta, sabananyo adalah kasih sayang. Ado lagu ndak salah di amak tu, lagu Asben, lagu lamo, tapi baliau ko lah almarhum. Judul lagunyo, "Banyaklah Sayang, Pakaro Sayang." Cubo amak dendangan saketek, danga dengan seksama yo, danga deh. Walaupun lagu, tapi iko manyangkut dalam parasaan. Walaupun suaro amak campreng, walaupun suaro amak dak lamak, tapi amak paling sanang jo lagu ko, karano berhubungan dengan kasih sayang. Ma lagu tu nyo? Jangan deh. Banyaklah sayang, pakaro sayang, sayang taserak di muluik manih, tapi carilah sabana sayang, cari katiko badan manangih. Kununlah sayang, katiko sanang, indaklah susah mandapekkannyo. Kakawan galak, banyak nan sayang, katiko badan lai sadang kayo. Lain pulo sayangnyo induak samang, badan tapuji, katiko tulang tagok. Tulang lah lamah, badan tabuang, habih tolong, hoi, hilanglah jaso. Tulang lah lamah, badan tabuang, habih tolong, hoi, hilanglah jaso. Lain pulo sayangnyo laki, sayang tacurah, katiko rancak, tapi indak sadonyo laki dalam saratuih ciek tajadi. Macam ragam di dunia sayang, indak sarancak sayangnyo bundo. Walaupun ka baa hatinyo berang, Badan mularai, nyo sayang juo. Lai ngarti? Nan mancaliak basir Allah, mandanga sami Allah, bakato kalamullah, bapikia ilmu Allah, mangarik kudrat Allah, maminta iradat Allah, nan iduik hayat Allah, indak ado ciek alahnyo doh. Kalimahnyo, La ilaha illallah. Artinyo, tiado Tuhan salain Allah. Sanan tiado, sia Tuhan, siapo Allah, sia sabananyo, sia laki kau sabananyo. Ha? Mungkin awak salah samo Amah. Indak ado Amah mungkin nan salah doh. Mungkin awak salamo ko mandongkol, awak malawan, dek awak salah samo Amah mangko rumah tanggo awak iko. Maafan awak, Mah. Yo, alah, malah, malah. Amah yang salah, amah indak maaja mandidik dari ketek, salah amah, nah, yo. Iyolah, malah lah. Lah, malah lah, Mama maafkan yo nak, ada dan lain. Biarlah pokoknya awak aman lah. Pulang bisuak, Ma. Minta maaf ka laki kau bisuak, lai ngarati tu. Iyo, Ma. Maaf lo, Wak, Mak Sidi. Maaf, Mak, lah manyusahkan Mamak. Nan ka datang ko yo, pikia-pikia bana. Maaf lo, Wak, Mak Datuak. Mungkin awak lah manyusahkan Mamak samo Amah salamo ko. Iyolah. Lai rido, Miah, anak bisuak pai barangkek? Lai. Lai? Ridoilah nyo dalam rumah tanggo. Insya Allah, rido urang gaek, ridonyo Allah. Elok-elok iduik, ampek ka dipakai, alih, ba, ta, ya. Alih luruih, ba, bana, ta, taguah, ya, yakin Allah itu mancaliak awak. Ngarati tu? Lai, Mak. Alih luruih, bakato luruih. Ba, bakato bana. Ta, taguah pandirian. Nah, ya, yakin Allah itu memperhitungkan sagalo perbuatan awak. Ngarati tu? Lai, Mak. Nah, ikolah yang bisa Amak sampaikan. Lah paham tu? Nah,